Yoo, mediema alɔvolɛ. Mediema Queen Elizabeth, yɛbile ti ɔ nee dɔnhwele ɛhye a. Mefa kɛ ye dapɛne nwiɔ yɛ yɛnvale video bie mendole gua zo kɛ yɛkɔ Ambenu siane ɛhye kenle 20. Na debie ekyi rabɔle nuhua ɔlua zo. Ɔmanle yɛ mgbanyima mɔ hakyile kenle ne. Na bɛva bɛhɔ siane ɛhye kenle 22. Na yeadoa zo kenle 23. Na mebazɛlɛ kɛ adiema, saa wɔamaa bie a ɛnee wɔyɛ nwo. Duzu ati yɛɛ melɛka ye zɔhane a? Esukulo a wɔde tumivolɛ Awulae Kaku Aka duma na ɛnze. Zɔhane ala a wɔde yɛ maame Eunice Boa noko duma na ɛnze. Na ɛkɛ ne yɛbanwu menli titili nwiɔ ɛhye a. Na ɛkɛ noko yɛɛ eza ɛbanwu adiema Abeku, adiema Paulus, adiema Pius, adiema Azua Morocco, na eza ɛbanwu adiema Anokwasi noko wɔ ɛkɛ ne. Ɛhye ati yɛɛ mese bɔ mɔdenle bɛla, na yɛ diema Lion of Nzema noko wɔ ɛkɛ ne bie, Kaku Aka Awiane noko wɔ ɛkɛ ne bie. Esukulo a wɔde menli ɛhye anlumua, anzɛɛ wɔde bɛ nloa nu edwɛkɛ wɔ nyɛma dɔɔnwo ne ala azo na ɛnze bɛ. Bɔ mɔdenle na bɛla bie. Na ɛkɛ ne yɛbade yɛ Awulae tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa anloa nu edwɛkɛ menlemenle mɔɔ le kɛ asikyɛlɛ na eza ɔle kɛ dɔdɔ la. Adiema, bɔ mɔdenle bɛla. Saa ɔ maame anzɛɛ ɔ papa ka kɛ maba a, kakile ɔ maame nee ɔ papa kɛ ɔnla mɔ Nzema boɛ ɛyɛlɛ duma nu ti mekɔ Ambenu ne bie. Na adiema ɛbabiza me kɛ duzu yɛɛ yɛkayɛ wɔ Ambenu a? Arane mgbanyinli se bɛlɛ edwɛkɛ ekyi anzɛɛ adwelie ekyi bɛ nee Nzema ɛzuavolɛ ba ahwehwe. Wɔ sua ne mɔɔ yɛ maame Eunice Boa mɔɔ ɛnɛ bɛfɛlɛ ye Nkrumah Ralɛ ɛzi ɛhyɛ Nzema anumnyam la. Bɔ mɔdenle na bɛla na bɛadie. Bɛse bɛse bɛnva bɛnga edwɛkɛ. Amonle ne anyunlu yɛɛ adiema bɛkposa ɛseselɛ ne a ɔfia. Ɛhye ati yɛɛ mese bɛla, na ɛba a ɛdawɔ wɔanwu debie wɔ ɛ nye zo. Na ɛkɛ noko yɛɛ esukulo a ɛbanwu adiema Queen Elizabeth a. Bie a na wɔde ye duma, wɔnlea ye program dɔɔnwo na ɛnze. Adiema, bɔ mɔdenle bɛla. Ɛwɔ Abidjan a bɛla bie, ɛwɔ Takoradi anzɛɛ Accra, bɔ mɔdenle na bɛla bie na bɛanlea mɔɔ ɛlɛkɔ zo la. Yɛ maame Eunice Boa mɔɔ bɛfɛlɛ ye Nkrumah Ralɛ se ɛlɛba a, mmafa debie biala ɛba. Debie mɔɔ ɛbahola wɔava wɔara Ambenu ne, kenle zɔhane ala a le wɔ charger mɔɔ ɛbava wɔacharge wɔ phone la. Aleɛ a aleɛ, nzule a nzule, nza nza, na ɛngulo ɛhye, na adiema, ɛkulo boni? Bɔ mɔdenle bɛla, na ɛkɛ ne yɛɛ ɛbanwu mɔɔ ɛlɛkɔ zo, anzɛɛ edwɛkɛ mɔɔ arane mgbanyima mɔ ɛlɛfa yearɛlɛ Nzema ɛzuavolɛ, na ɛba a ɛbanwu gyima mɔɔ yɛ maame Eunice Boa ɛli ɛboa Nzema ɛzuavolɛ ne a. Na ɛdanko wɔaha kɛ yɛ maame Eunice Boa, Nyamenle ɛyila wɔ. Na saa wɔama a, nwane a kɛyɛ ahile? Maa meha me deɛ ne ɔ, na Klinzu yɛɛ ɛka wɔ deɛ ne wɔahile ye a. Ɛhye ati yɛɛ mese bɔ mɔdenle bɛla. Adiema, ɛ sa ka video ɛhye a, wɔ zo fa maa ɛ gɔnwo, na ɛ gɔnwo noko ɛwɔ zo ɛva ɛmaa ɔ gɔnwo. Yɛkɛyia Ambenu siane ɛhye mɔɔ yɛwɔ nuhua la kenle 22. Eza yɛayia nuhua kenle 23, nwonlomɔ dɔne 9. Wɔamaa adiema wɔyɛ nwo. Mɔti bɔ mɔdenle na bɛla. Na wɔahola wɔaha edwɛkɛ wɔahile wɔ ninya, anzɛɛ wɔ nana mɔɔ sɛbe ɔ taflakyɛ, ɔnhola ɔnrɛra bie la. Saa wɔama akeɛ na wɔahola wɔadu kola kola wɔahile ye. Bɛse amonle ne anyunlu yɛɛ bɛkposa ɛseselɛ ne a ɔfia. Adiema, melɛkendɛ wɔ wɔ Ambenu siane ɛhye kenle 22 mɔɔ kɔ kenle 23 la. Yɛ maame Eunice Boa, yɛda wɔ ase, yɛyɛ wɔ mo ɛlɛla dane kpalɛ. Nyamenle ɛyila wɔ na ɔdo wɔ ngoane. Mebazɛlɛ wɔ kɛ anrɛɛ subscribe adiema Queen Elizabeth program. Amaa mekɛ biala, debie biala mɔɔ ɔbayɛ la, wɔanyia ye, wɔadie, anzɛɛ wɔanlea, na wɔava nuhua mgbalɛ mɔɔ wɔ nu la wɔabɔ ɛbɛla. Nrɛlɛbɛ yɛɛ ɛlɛtendɛ la. Bɔ mɔdenle na bɛla na bɛanlea debie wɔ ɛ nye zo.